Ese es mi hermano, Mary. Yo soy Marcelino, ese es Mary. Kasi te uaña gigi ti wara bri ese. No, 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 no. Ay, bueno, nega, bueno, ti anu gigi. No, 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 ya iba na, güey. No, no, güey, no, no, no. Kaba tia hadüga Arab? Güey, acá ni te wachai. Oh, okay, okay. Ibe tulu badügüni wachei gunei gane, si nai faururu, nai fogudia, lo que pasa que no es el momento. Yeah. Mame neibuga, mame belua bagasu ni chei gun hoho man sunu fogudia. Lani gu mongo. Ka, ale lege ni ti mongo. Lege ni mongo. Te mosu bena la fe ni bichai bu. No siento nada bu ya di. Gibe to gachei tu, pero no puedo responderme. Lani Google Plus. Oh. Aba hamu bati la gu. Lege. Ense mata la chei nada bagasu ya. Yeah. Eba la to bagasu bijeñu. Kaba ti wadüga? No ba, no ba, hoto to be, mosu wadüga tibe so yaga tebe. Aha, man. Sí, sí, hijo. Ya que bando li bai baba. Mo badüga baga inere tibe tobe. Eso ni más mabein ya no hay. Uaña. Uaña. ¿Es científico? Yep. Mi hermano, nos vamos. Ok. Katu buiti bui, le teléfono numa? Ah? Mosu, mosu wayanuha, man. Ah? Katu buiti bui? No, tranquilo. Mati? Wadawa hayo lu semi to, pero no hay manera ba vele mi dice tierra. Oh, ok, ok. Niño, niño. Ok. Ajá, tío. Anu fe tu wele le gagamu le le nadia hami. Mama ya tebu, mama ya tebu luma wugile gadaduna. Pero está porque... Kati luagu, numa? No, man, o sea, enu goma. Mosu hun tagun kuli hala kato. Adia. Don Nelo. Kati buiti bui? Ay, Miguelito, tadi suapule ya, ma. Ahí está, ahí está, ahí, mucho, mucho. Máhati? Naguti wei. Máhati, ayenege duba ya le tia, wügüri le, no. Máhati? Ita le tia kati hada wa. Ah? Ai, ne bai lo be naguti lalu ahin, nadeya. Ai, ni tienda hengi, nagütü. Odi gati gena gita. Buenas tardes. Tama to ta lau to ubi o to ubi lina. Mati? Kadun si to? Ama torta. Pues de torta to. De fresa. Manera de chocolate, ti da de chocolate vainilla, pero otro. Maposo da bayo. Ya empezaba. Kamu madiau nagi dibu. Keibei san? Bakare. Vedada, badiawa. Baka, badiawa ne. Ajá. No andarás. Queda mal. No. Queda mal. Ey. Badu cheche. Au, bau. Bagino. Bexi, go ba na be. Yo no mule. Kabuya, man, kabadawe. Hala, ¿cómo la ve, puto? Ah, pero no se llama, pues, no digas nada. Cállate. No, Dios. Antes te bikin problema la sali a veces esa raya aquí, ay. Cheche, ya biya hobo nabu. Cheche, ke ba sia piku, no? Cheche, no haben gela cheche. Kei tia cheche gayu. Sensu ebu na ulubei. Cheche. Iko bisa piku no. Cheche, no haben gela cheche. Ay, ay, ay. Seco. Budu ge no bu, sente budu. Na dois, habu sun piensa. Naba hadagia. Hadagia tide dele. Tide dele, nebe, tide bise. Malia di moi, bai. Ah, eto tiñaba noi, noi, lagaya ukulu sam. Ah, boniati lia, malia tada hobe ti hati, ti ubei ya. Ah, eso, nuati. Kati hau biama? Mageti ya, ya gati biduhe. Hau biama ha. Ya, pues de libage. Besito, se le ya, bai. Ya viste a tío. Muchito ti te estoy. Ujú. Ahorita ya lo quité. Ahí está tío, ve. Ahí está tío. Ahí ando pisando, luego. Ella bautizando, luego.